ኩልኹም ትርእይዋ ዘለኹም ነዛ ቪድዮ፣ ኣነ ዊልያም ኣድሓኖም በራኺ፣ ኪዳነ በራኺ ጋድሽ ዓፋድሽ ነጋድሽ ይበሃል። ካብ ሰማይ መፅእ ብኤርትራ ገይረ ማለት እዩ። ሕጂ ሓንቲ ቪድዮ ከዓ ንዓኹም ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ። ብዛዕባ ፍቕሪ ኣምላኽ ክገልፀልኩም ኢለ ማለት እዩ። ኩሉ ቪድዮታት ዝረኣኹሞ ጎይታ ባርኩም። እዛ ትርእይዋ ዘለኹም ከዓ ኣይተጥፍእዋ፣ ኣይተጥፍኣያ፣ ኣይተጥፍእያ። ረኣይዋ፣ ምስ ረኣኹማ ከዓ ፍቕሪ ኣምላኽ ኣብ ህይወትኩም ሓደ ነገር ገብር እዩ። ኣብ ፍቕሪ ፈውሲ ኣሎ፣ ኣብ ፍቕሪ ሓራ ምውፃእ ኣሎ፣ ኣብ ፍቕሪ ምንጋፍ ኣሎ። ስለዚ ፍቕሪ እንታይ ኣምሻሎ? ፍቕሪ ኣብ ህይወትና እንታይ ክትሰርሕ ትኽእል? ኣምላኽ ፍቕሪ እዩ። ሕጂ ኣምላኽ ፍቕሪ ስለ ዝኾነ ኣብ ህይወትና ፍቕሪ ካብ ብወዱ ኣብ መስቀል ገይሩ ገሊጽልና። በዛ ድሕሪ ከም ትሪእዋ ዘለኹም መስቀል ኣላ። የሱስ ክርስቶስ ኣብ መስቀል ክመውት ከሎ ንሱ ብዘይገበሮ ገበን፣ ብዘይፈለጦ ገበን፣ ብዘይሰርሖ ገበን፣ ኣብ ውሽጡ ሓጢኣት ኣይነበሮን፣ ኣብ ኣእምሮኡ ሓጢኣት ኣይሓሰበን፣ ሓጢኣት ከዓ ኣይገበረን። ግን ኣብ ክንዳኻ ግን ሓጢኣት ኮይኑ ኣብ መስቀል ንዓኻ ዝግባእ መቕጻዕቲ ኩሉ ወሲድዎ። ንዓኻ ዘይግባእ በረኸት ከዓ ኣምላኽ ሂብካ። ምኽንያቱ በዚ ኣነ ነይረ፣ በዚ የሱስ ክርስቶስ ነይሩ፣ ካባየን ካብ የሱስ ክርስቶስ ግን ንወዱ ኣብ መስቀል ኣሕሊፉ ሂብዎ ማለት። ስለዚ እዛ ፍቕሪ እዚኣ ኣብ ህይወትካ ንስኻ ንየሱስ ክርስቶስ ህይወት ምስ ሃብካዮ፣ ህይወትካ ምስ ሃብካዮ፣ እዛ ፍቕሪ እዚኣ ኣብ ህይወትካ ትፍጸም፣ ውሉድ ኣምላኽ ትኸውን። ሽዑ ንስኻ ካብ ኣምላኻዊ ባህርያት ተኻፋላይ ትኸውን። ንስኻ ዘይኮንካስ የሱስ ክርስቶስ ኣብ ውሽጥኻ ይነብር ማለት እዩ። ስለዚ በዛ ፍቕሪ እዚኣ ጌርካ ከዓ ንኻልኦት ሰባትሲ ከመይ ጌርካ ተርእዮም ማለት እዩ። ሕጂ ምሻሉ ብዘየገድስ ፍቕሪ፣ ኣብ ፍቕሪ ከዓ ኣበሳ ትሽፍና እያ ብለና። ስለዚ ነቶም ኣብ ከባቢኻ ዘለዉ ሰባት ከዓ ብፍቕሪ ክትሽፍኖም ትጅምር። ሓጢኣቶም ብዘየገድስ፣ በደሎም ብዘየገድስ፣ ካብኡ ንላዕሊ። ምኽንያቱ ከምቲ ክርስቶስ ገና ሓጥኣን ከለና ኣብ መስቀል ዝሞተልና፣ ንሕና ድማ ገና ሓጥኣን ከለዉ ንኣሕዋትናሲ ከምቲ የሱስ ክርስቶስ ህይወቱ ዝሃበናስ ንሕና ከዓ ህይወትና ንህቦም ማለት እዩ። ህይወትና ንህቦም፣ ፍቕርና ንህቦም፣ ግዜና ንህቦም፣ ኩሉ ንህቦም። እዚኣ ሓቀኛ ፍቕሪ እያ ማለት እዩ። ስለዚ እዛ ፍቕሪ እዚኣ ኣነ ምሻሉ ብፍቕሪ ተታሒዘ ስለ ዝኾንኩሲ ደው ኣይተብለካን እያ እታ ፍቕሪ እቲኣ። ትኸይድ እያ፣ ንሰባት ትህብ እያ። ናይ ፍቕሪ ባህርያት ምሃብ እዩ ማለት። ስለዚ ሎማዓንቲ እዛ ፍቕሪ እዚኣ ኣብ ህይወትኩም ዘይተቐበልኩማ ሰባት፣ ኣነ ሎማዓንቲ ከባራትዐኩም ይደሊ ነዛ ፍቕሪ እዚኣ ኣብ ልብኹም ክትከፍቱ። ልብኹም ዝከፈትኩም ህይወትኩም ክትልወጡ ኢኹም። ሕማምካ ኣድራሻ እዩ። ኣብ ሕማም ትነብር ተሃሊኻ ኣብ ክርስቶስ ክትነብር የድልየካ። ኣብቲ ክርስቶስ ዘለዎ ከዓ ሕማም ዝበሃል የለን። ሕማም ይመጸካ ዘይኮነስ ንስኻ ትመጾ ነገር እዩ። ኣብቲ ሕማም ትነብር ተሃሊኻ ቃንዛ ገለ እንድሕር ኣሊካ ኣብ ኣካላትካ ከዓ እዛ ፍቕሪ እዚኣ ምስ ተቐበልካያ ኩሉ ቃንዛን ኩሉ ጭንቀትን ካባኻ ሓጺባ ሓድሽ ሰብ ክትገብረካ እያ። ስለዚ እዚ ነገር እዚ የሱስ ክርስቶስ ኣብ ክንዳኻ ኣብ መስቀል ከም ዝሞተን ከም ዝተሰአን ትኣምን እንተኾንካ እዛ ሓጻር ጸሎት እዚኣ ምሳይ ትጸሊ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ በል፣ ኣነ ሓጢኣተኛ እየ፣ ብደም ወድኻ ጌርካ ሕጸበኒ። የሱስ ክርስቶስ ከም ናይ ግሊ መድሓነየን ጐይታየን ገይረ ይቕበለካ ኣለኹ። ኩሉ ህይወተይ ይህበካ ኣለኹ። መንፈስ ቅዱስ ንዓ ናብ ልበይ ኣድሕነኒ። ብሽም የሱስ ክርስቶስ ኣሜን። እዛ ጸሎት እዚኣ እንድሕር ጸሊኻያ ሎማዓንቲ ውሉድ ኣምላኽ ኮንካ ኣለኻ፣ ደስ ይበልካ። ስለዚ ኩልኹም እቶም ኣመንቲ ነዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም ከዓ ንኹሎም ብፍቕሪ ክንቅበሎም፣ ፍቕሪ ከነካፍል፣ ወንጌል ፍቕሪ እዩ ማለት። ስለዚ እዚኣ ከካፍለኩም ደልየ ኣለኹ። ጐይታ ባረኽኩም፣ ጸጉ የብዝሓልኩም። ተባረኹ። ባይ ባይ።